بسم اللە الرحمن الرحیم. ناوم مامۆستا حەیدەرم. ئەی تەقریب 13 ساڵ منیش خەریک شەریعەم. ئەی دەرمانخانە دیرم و ئەی کلوانکیش هوایەتە و هەم بیە وەک تجارە. مهنە التجارەش نەپی و هەم صیاغە و جارە جار وەل فضیات هن تیەد، نحاسیات تیەد، نحاس، یعنی خەبتە. خەبتە و لحیمی کەیمن و کاری کەیمن و تعدیلی کەیمن، خاسی کەیمن. جارە جار ئەحجار هەس، ماڵ هەس، هەیش نەپی ماڵە. جارە جار خالیە، ئەحجار خەیمنەتی. جار جار شکیا، تەسلیحی کەیمن، خاسی کەیمن. فەیە تەقریب 13 ساڵ لەی کارە کار کەم. واللە وتمە پید لە بدایە هوایە بی، دی کەم کەم کتوب دیرم، کتوب محسن عقیل و کتوب هەس هن لەبان زیخ ئەحجار و ئەحجار خۆ زانید ئەنواع و ئەشکال. هەس برکانیە، هەس بەحریە، هەس سەخریە، هەس ئەی برکانی ناریش نەپی. فلزات، لا فلزات، ئەی گشی ئەنواع و ئەشکال. لە ضمنی ئەیە تێد ناو بەحر لؤلؤ والمرجان. و مەرجانیش تا بزانین مەرجان، مەرجانەگە سێ سنف، خۆی یەک شکڵە، سێ سنف دیرێت. مەرجان خۆی ناو ئاو نەباتیە. بەس وەختا ماسی تێت خۆدەی، بودە حەیوانیە. و دەرچت لە ئاو، بودە جەماد. ئەیە بیە سێ سنف خۆی یەک شکڵ. و ئەیە سێ نوع. چەرمیەگان خاسترین، خاستریان و ئەوە کەیتر قرمزەگە، ئمجا ڕەشەگە تیەت، ڕەشەگە نەیرم. ڕەشەگە ئەردە الانواع. یعنی ئەیە ئەحسن الانواع. ئمجا وەسەت تیەت قرمزەگە، پرتقالی و قرمز، ئمجا تیەت ڕەشەگە، ڕەشەگە ڕەدیئە. واللە خۆی ئەیە زینەس، هەس جەماعەت خەنەی وەل ماسی. و ماسی گورخوەدە ئەی حواض ماسی و فرە خوەشە وەگەردیان و جارە جار یعنی نەباتیە هەس، هەم ئەلەوە. وەک تحلب، وەک تحالب ما تحلب. واللە ئەیە جەماعەت دیریمن، تجارن، حتی لە خارجیش لە ئەوروپایش تیرن، لە ئەوروپا، لە سوید، لە ئەڵمانیا، بەس ئەکتەر چشت تێد لە ئیران تێد، لە خەرەسان، لە قوم، لە تەهران تێد و لە پاکستان و هند فرەیان. لە یەمەن و سعودیە کەم تێد. ئەسلیەگان وەک ئەیە. ئەیە یەمانی ئەسلیە. گرانە، کەمی گرانە. لەبان سعر عراقی کەمی گرانە و ئمجا هن تێد، خەرەسانی تێد، خەرەسانی. ئیسە ئیش نەپی عەقیقە. بەس عەقیق یەمانی نییە. ئەیە عەقیق خەرەسانیە. یعنی لە خەرەسان تێد. هەست لەلی هندیە. هندیەگان ئەیە هندیە. خۆی یەمانیە، عەقیقە. بەس یەمانی نییە، ئیش نەپی یەمانی، خۆی یەمانی نییە. لە هند تێد مەنشەئی. فتجار سیننەی، تجار جملە، ئیمە سینیمنەی لەلیان، دی گردێ و کەیمن لەلیان. کلوانک هەس طبیعی. یعنی بدون مەکینە، مەکینە نییە. ئیسە ئەیە دڕ نەجەفە. ئەیە لە زەوی نەجەف تیەت. لە زەوی نەجەف. جهازیش دیرم خوەند ئەبانی. جهاز خوەند مستەوای نەقاوەگەیە. یاقوت ئەسلی هەس، یاقوت غەیر ئەسلی هەس. ئیمە بەس تماشای کەیمن ئەیە خبرە دیریمن. بەس ئەیە دی سیاغەی کەن وە مەکینە. مەکینە هەس، چەرخ دیریمن، چەرخی کەیمن، بڕیمنەی. تەرتیبی کەیمن ئەرا ماڵەگەی. جارە جار کەمی زیاد دیرێت، نەقس دیرێت، چەرخ دیریمن، چەرخ مەکینە، تەرتیبی کەیمن ئەرای. ئەم دی نییە کەفەت. و هەر یەکیک چشتی ها دڵی، یەکی تواد چەرمی، یەکی تواد قرمز، یەکی تواد عەقیق، یەکی تواد یاقوت. ئیسە ئەی یاقوتە. ئەی یاقوتە، ئەی یاقوتن، ئەیانە یاقوتن، ئیش نەپیان یاقوت. و لە کتب محسن عەقیل و یانە ئیش نەپی حەجەر ڕوبی. ڕوبی ناویە. والياقوت الأزرق ئیش نەپی زەفیرە. فەئەیانە، رغم أنه ياقوت، بەس دەرەجە یەک نییە. ئەی دەرەجەی دوهمە. ئەسلی نییە. ئەسلیەگان گرانن، دیرم ئەسلیەگان. هەست لەلی نەفس شکڵ یاقوت، بەس ئیشنە پی زەفیر. العفو، ئا، زەرگون. ئیشنە پی زەرگونە. یاقوت نیەیە، نەفس شکڵی، بەس زەرگون ناو اختلاف کەد، ئەنواع اختلاف کەد، فە ئەهل خبرە و ئەهل مەسڵەحە زانن ئەی نەوعە چەس. من بەس تیەد یەکی نیشانم دەد، رەسن شمە پێ ئەی چەس بدون ما، یعنی، فرەکیشم وەپی و تماشای کەم وە مکبرە. نیەتوات، خبرە دیریمە، واللە. ئیسە مناڵ تیەد، جار جار شەباب تیەد مراهق، ئشت ئەی تواد هن محەبەت واد، نیەزانم هن چە تواد. ئشمە پی بابا ئی کارە حرامە، محەبەت قەشمرت کەن، پارە بەن لەلید، خودش مناڵید حەز کەید، ئشت یابا حتی ئشت حتی تجربە، لەبان کار خوەی چ دەربەنە؟ ئشت ئەگەر هاوردەی پارەگەی دەم، حتی جوز نیمی خود. ئەگەر نەهاوردەی دی خواردەی، پارەگەی خوارد، ئشمە پیان یابە مەکەفن وەی چاڵە و پارەگەدان بەن وە درو، یعنی بێنوشنە پێ کەدا و کەدا و نیە، لەوا چشت نیە. رزق وە دەس خودا. خاس تو ئشت هن رزقە، ئەرا لە ورسی مردیدە، ئەرا دشداشەگەد ئەو کەلپەلت گشی کوناما کوناتی. لە ورسی مردیە نا لەبان زەوی دانشتیە. یەکێس لە بەغدا ناسمەی، ئەیە مناڵ بیم تا ئیسە هەر ئەو دشداشەگەی هەو چەسەیە. ئا، یعنی دروە. وەڵا، وەل کلوانکەگان، وەل کلوانک و ئەحجار هوایی، هن هوایی، تەسبیحیش دیرم، فروشم، و تەسبیحیش ئەنواع. چون ئەحجار ئەنواع، ئەیش ئەنواعە. ئیسە ئەیانە ئشنە پیان فەیروزە. فەیروزە وەک ئەحجار الفەیروز. ئەیە لە ئیران تیەد. ئەی لە ئیران تیەد، هەس تورکیە، هەس مەسریە، سینایی ئشنە پی، کرمانی، سینایی، تورکی، ئەنواعە. فەچەکەن ئەیە ئشن ئەرا نەفەس، چەو کەوە، لە شەرعیش کەوەگە جذب الانتباه. چوین ئیسە سەوز لە مستەشفە، سەوزەگە ئەرا راحە نەفسی، چەکەن مستەشفیات سەوز، لۆ رن، حەشیشیە. ئا، فەئەیش ئشن راحە نەفسیە، و هەم ئەرا چەو، هەم مبارەکە، ئەحجار المبارەک. و ئەیە، ئەی نوعە ئشنە پی نارجین. ئەی نوعە نارجین. مطعم باليسر. يسر یعنی فضە. فضەی نمنم هاتی، ئەیش گرانە، ئەی تقریب 125 هەزار. ئا، یعنی یەک وەرەقە 125. ئەنواعە. ئەیش نیشابور. ئەیە لە شوون منطقەی هەس نیشابور لەورە تێت. فەیروزە بەس نیشابورە. ئەمجا ئەنواع نارجین. نارجین هەس رەش، نارجین هەس قەهوایی کاڵ. وەختا تەسبیح کەید وەپی فرە، ئەلەوا بوود. وەک رەش. روایاتی شد عەسا موسا لەی نەوعە بی. عەسا موسا مبارەکە ئەرای نەوعە. و ئەیە جەماعەت لە خوەیانە خوەی یوسرە. خوەی یوسر نیەیە. ئەیە نارجینە. نارجینە مطعم باليسر. یوسر چەس؟ یعنی فضە هاتی. یوسر ئەنواع. یوسر هەس حجازیە، ئەوە ئەسلیەگە. یعنی لە سعودیە تێت. و یوسر هەس لە نەجەف، ئەوش خاسە، دەرەجە ثانیەس. و یوسر هەس تورکی. تورکیەگە یعنی ئەردە الأنواع. ئا. بەس نەجەف مرحلەی ثانی دوهم و یەکمەگەی هن سعودیە. ئا. ئەمجا چشتێ هەیە سەندەروس. حجار سەندەروس. هەم مبارەکی شد ئەرا راحە نەفسیە و خوەی گشت اخراج طاقە سلبیە من الجسم. لێن حجارە، و ئەیە سەندەروسە قەدیمە، ئەیە سەندەروس تورکی حەدیث. یعنی سعری 20، 25، 20، 25، ئەلەوا سعری. ئەمجا ئەنواع تێت کەهرەب. ئەیە کەهرەب نیە، تراب الكهرب ئشنە پی، یعنی لە خوڵەگەیە. تراب الكهرب هم اسعاری تقریب لە 30 تا 50 تا 70، ئەیە ئەنواعەگەیە. ئەیش تراب الكهرب بە شکلی جوانە. تراب الكهرب یعنی ئەنواعەگەیە. ئەیش لە خۆیانە، لە خۆیان سەندەروسە، ئەیە سەندەروس نییە. ئەیە ئەنواعەگەی تراب الكهربەیە. ئەیش تراب الكهربە. چە تێد؟ تێد ئەیە كهرب. كهرب ئەنواعە، كهرب روسی، كهرب ئەڵمانی. ئەوە تێد وە 5 وەرەقە، 4 وەرەقە، 20 وەرەقە. هەس وە 20 وەرەقە. ئەیە چوین زانیت، بزان ئەسلی و ما ئەسلی؟ ناسوزیەت، نیەسوزیەت. ناسوزیەت. نایلۆن سوزیەت، بویش دەرکەت. بو لەیمون، وەک لەیمونە. فە ئەیش نەپی كهرب، تراب كهرب نییە. چە تێد؟ ئەی عەقیقە خەرەسانی و هندی و پاکستانی. ئیمە ئەیش نەپیان وەک حەجەر المراد، ئەرا بەرەکەتە. لە ئیمام ڕەزا تێد، لە پاکستان تێد، لە هند تێد. ئەو خۆی یەمانی مبارەکیش. ئەیش هەم نەفس خۆی یەمانیە. یعنی دەور 25,000، گران نییە. ئەو گرانە، مەردم فروشنەی، سینینەی لە لیم وە جوملە، فروشنەی وە 50 و کەذا، حەقم نییە من. نوعی هەس، ئەیش نارجین مشمشیە، گەوراس حەجەرەگەی و فرە مبارەکە. نارجین. چە تێد؟ ئەیە کتاب هەس لە بانیش، ئەیش نەپی بای زەهر. لە کتب ناوی حەجەر السم، مع احترام مەرایوە. حەجەر السم ئەیە چەس؟ ئیشت وەختا خەیدەی دەسد، خەیدەی ملت، خەیدەی دەسد، مەسەلەن نانەگەد سم هاتی ئاسەتار، تەقت. خوەی هەڵیگرد، تەقت. رەسن تەقت بێنۆ ئەی نانە مسمومە. لۆ مەسەلەن تو نان خوەی سم هاتی، تەقت. تەقت، رەسن تەقت، ئەیش نەپی حەجەر السم. فەیە یعنی ئەو بای زەهر ئەیش نەپی. ئەیە لە کتب موجودە، یعنی کتب قەدیمەگان، نە بەس ئیسە. مەشهور، معروفە، مبارەکە و سعرەگەی گران نییە. رەسد لە 30 تا 50. والله ما هن، كهرب روسی و ئەڵمانی رەسدە 20 وەرەقە، 22 وەرەقە، بەس من نە، تا 12 وەرەقە. 12 وەرەقە، 10 وەرەقە فروشتمە. بەس چە؟ نە لە ئیرا، یعنی لە خانەقین، نە، لە بەغدا. لە خانەقین یعنی هن خبرە نەیرن و نەگشان. هەس لەریان خبرە دیرێت، بەس یعنی کەم کەم. ئەلۆ. صناعەتیان وتمە پیت، هەس تورکیە، هەس لە ئیران تێد، هەس هندیە، هەس سعودی، وەک یوسر الحجازی، سعودیە. والله ئەکثر چشت یعنی ئەو لە عمر 30 تا 70، لە عمر 30 تا 70. شەبابەگان حەز کەن بیچوک بوود، شەباب بچکەڵەگان نییە، لە ئەعدادیە، مەسەلەن تا کولیە لە وا حەز کەن. حەز کەن لە بیچوک و قبال هەس لە بانی و سعر مناسب حەز کەن. لێن گران نیە توێنن، خۆ زانی ظروف کەمی صعبە لە بانیان و ئەیانش مەسروف نەیرن، تعیین نین جاری، فە بەس ئقبال هەس. بالنسبة لأحجار، ئەنواعە، هەس لە أفضل، أبرك الأحجار، پێغەمبەر صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ئیشت، الحجر اليماني أول الأحجار التي سجدت لله، ولله يسجد من في السماوات، ئایەی قورئانی هابانی. والحجر كذلك، نساس والحجریش. فأبرك الأحجار یەمانی ئەیش نەپی، ئەیە یەمانی ئەیش نەپی. العقيق، العفو، عەقیق ئەنواعە. عەقیق هەس یەمانیە، ئەوە ئەسڵە. وەک ئەیە. ئەی عەقیقە ئەسڵ، یەمانی ئەیش نەپی، لە یەمەن هاتیە. چە تیەێد ئمجا؟ خەرەسانی هەس، عەقیق خەرەسانی لە خەرەسان هاتیە، و عەقیق هەس هندیە، پاکستانیە، عەقیق هەس، یەعنی ئەنواعە هەس دیریمن، ئەی نوعە شەرەف شەمس ئوشنەپی، عەقیق زەرد، عەقیق زەردەگان نییە، ئوشنەپی عەقیق الأصفر، عەقیق زەردە، ئوشنەپی شەرەف شەمس. چە تیەێد؟ ئمجا تیەێد ئەنواع، ئەیش نوع لە ئەنواع العەقیق، ئوشنەپی الجزع البقري، بەقەریە، شکلی بەقەری ئوشنەپی، خطوط هاتی و ئەیش ئەنواع العەقیق الجزع، جزع ئەوە خطوط هاتی، ئەنواعە. ئمجا ئەی نوع لە ئەحجار ئوشنەپی الئۆپاڵ، ئۆپاڵ کەمی گرانە، و یەعنی سعری دەور وەک لؤلؤە، ئەلەوا گرانە. والأحجار أنواع، هەس لەلی بورکانیە لە ئاگر تیەێد، وەختا وشکەو بوود، کەنەی سیاغەی کەن وە مەکینە، ئیسە ئەی لەوا نەهاتیە، ئەیە مەکینە هەس و تەرتیبی کەد، یەعنی صنع مەکینەس. ئەیە ئوشنەپی کەهرەبا، حەجەر الکەهرەب، ئەحجارە، ئەیە ئوشنەپی تایگەر، تایگەر حەجەر النمر، پەڵەنگ، یەعنی حەجەر النمر، و ئەیش ئوشنەپی، ئەیش، ئەیش نیشابور، ئەیە لە ئیران تیەێد، نیشابور، ئەیش ئوشنەپی حەجەر الفەیروز، فەیروز، ئەڕا چاوەڕا نەفەس، فەیروزە، هەم لە ئیران تیەێد. ئەیە تیەێد دیریمن حەجەر الطاقە، طاقە دیرێد وە گڵۆبە، وە گڵۆبە، وە گڵۆب، ئەلەوا، و هەس ملوانکە، ملوانکیش تیەێد. ئەیە ملوانکە جوانە، شەو نییە، ئاخەنەی مەل. ئەنواع ئەشکال. و ئەیش فەیروزەس مبارەکە. ئەڕا نماز، ئەحادیث هابانی. ئەحادیث هابانی بێنەو، نماز کەید وە کلوانک یەمانی، فەیروزە مبارەکە. ئەنواع وەشک. ئەیش تەجمیع. تەجمیع فەیروزەس. حەجەر الفەیروز تەجمیع. چە تیەێد، ئەنواع العەقیق. ئەیش نەپی هندیە. ئەی هندیەگە. ئەیە یەمانی خەرەسانیە. یا ئیران هاتیە. ئەیە لە هند هاتیە. لە پاکستان تیەێد. فە نە شەرت گشتی یەمانی لە یەمەن. خوش نەپی عەقیق، کامنی گردی دەیشت یابە یەمانی، یابە یەمانی، بەس عەقیق نوعەگەی هەس لە یەمەن، شنەپی یەمانی. بەس باقی عەقیقەگان نە، ئەی عەقایقە تیەێد لە هند، ئەنواع وەشکال. وەکە ئیسە عەقیق، ئەیش نەپی عەقیق جەزع، دوچاوە. جەزع خطوط دیرێد، شنەپی جەزع. ئەنواع وەشکال. ئەیش نەپی طحلبیە. بزان؟ طحلبیە. طحلبی. هەس شەجەریە، هەس طحلبی، ئەی طحلبی ئەشنە. و ئەشکال دوینید ناو ئەحجار، هەس بەحریە ناو بەحر. دانیشید لەبان ئاو، دوینید ئەشکال هاتی ئەحجار. هەس لەلی، هەس لەلی لە هەن تیەێد، یەعنی لە سخور، لە سخور تیەێد. شنەپی سەخریە. ئەنواع ئەشکال. و بورکانیش وەختا دە وەک بورکانە، ئاگریە، وەختا وشکەو بوود، هەوا دەدەلی، رطوبە دەدەلی، بوودە زیخ. بوودە. ئەیە شنەپی حەجەر الجەمشت. مبارکە. شد إخراج الطاقة السلبية من الجسم. یەعنی مبارکە جوانیش، بەنەفسەجیە، و ئەیە تا بزانید ئەیە هن زەویە. جاری چەرخ نەکریاس، جاری و عەمەل نەکریاس. بزان، تەرتیبی نەکردنە وەک کلوانکون. ئەلە کەنەی سیاغەی کەن و کەنەی کلوانک. ئیمەش نییە دیریمن ئەحجار خەیمنەی بان کلوانک. بسم الله الرحمن الرحيم، قل اعملوا. خدای شد قل اعملوا. ئەی قل ئەمرە. خدا خەڵقمان کردیە ئەڕا عبادەت و ئەڕا عەمەل. خاس. پێغەمبەر صلى الله عليه وسلم وشد، یەعنی، امتهنوا، یەعنی بایەتە مهنە دیرید. خوەی تاجر بی، ئەوەڵ جار راعی بی، ئمجا تاجرە، نەبی الله داوود حەداد بی، نەبی الله ئدریس خەیاط بی، فبایەتە امتحان مهنە بکەد. و ئەڕەچە دانشتێ لە ماڵ، لای، لە شارع، لە چایخانە، و نە مهنە کردیە، نەتوێنید کار بکەد. بزان ڕی چەرمیگ، ژن پیر، سەوزی فروشت، بەقاڵی کەت، مینەی مەعیشەت کەت. ظروفمانی سەعبە، ظروفمانی سەعبە. خوەی، یەعنی، نەسیحەت ئەڕا، مەسەلەن، ئەڕا طلابەگانیش لە عطلە، بیلە مەسەلەن کاریک چی تا فێر خوەیان بکەن، ئەویش دراسە تەواو کردیە، بیلە مینەی مهنە بکەت، بیلە کار بکەت. نیەوت بنیشت لە ماڵ، نیشتن، یەعنی ئەرا قەورسان نیشتن، ئەرا قەورسان نەرا ئیمە. فرە مەمنونم ئەرادان و ئەرا ئەی قەنات عەزیزە و من مەمنونم ئەرادان.